ہمے کرا کہ بیگاہ بیت، منی پاد منا کشان کشان ءَ تیاب ءِ نیما برنت۔ گوشئے زاناں منی ارواہ ءَ چہ زر ءَ نیکیں وارسی است۔ پرچے کہ منی دل ءَ ہم رنج و ہندوانی یک بے گوازیں زرے گوں وتی مار پیمیں گورماں سرسر جنان انت کہ منا زندمان ءِ گم و گڑتیاں رندنت۔ من تیاب ءِ لمبا نشتگ و نرمگیں ریک ءِ سرا نقش جوڑیناں، کروجاں و کرکینک درگیجاں۔ پرچے کہ منی روح ءَ چہ ایشی ءَ انچیں تاہیرے رسیت کہ کسہ کنگ نہ بیت۔ منا داں ہوش کنت، زر ہما زر انت، حالانکہ ہمے زر دپ ءِ یکدار و مردم و کارانی تہا مزنیں بدلیے اتکگ۔ آ زیک ات و اے مرچیگ انت و مرچی من تیاب ءِ لمبا نشتگاں۔ نیلبوہیں زر ءِ مار پیمیں چولانی سرمستیں توار چو نہردوکیں گرند ءَ بڑبڑکی جنت۔ برے برے تیاب دپ ءِ ویلیں کچک ہلاس انت۔ کوہیں ہیال تش تش بنت۔ من اینگو آنگو چاراں۔ زمستان ءِ تستگیں روچ چو کماشیں مردے ءَ میزان میزان ءَ مستانی ءِ تلا رنگیں ریکانی پشت ءَ روان انت۔ من چک ءَ تریناں۔ دور یک آچارے ترپیت، چو شیر ءَ۔ یکدارے تیاب ءَ کیت۔ بنی آدم 24 کلاک لاپ ءِ شوہاز ءَ در پہ در انت۔ لاپ و بنی آدم دو ہمگرنچیں نام انت، دو دلی دوست انت۔ لاپ انت کہ مردم ءَ چو جلک ءَ چکرینیت۔ اگاں ما اے کارمانیں زر ءِ چولانی سگگ ءَ، آ ہم زمستان ءِ تہکشیں روچاں، آسانیں کارے نہ انت۔ گژن، گژن، گژن۔ منی جان ءِ پٹ پاد کاینت۔ بنی آدم سرد سگیت، گرم سگیت، مرگ سگیت، گژن نہ سگیت۔ بلے من ءَ کندگ کیت بنی آدم ءِ سرا، لاپ ءِ آپریشن ءَ کت کنت، بلے گژن ءِ علاج ءَ درگیتک نہ کنت۔ گژن۔ مردم ماہیگ ورنت و ماہیگ مردم ورنت۔ حیرانی گپے نہ؟ پیری ناودا پیرداد بازار ءَ کوکار ءَ ات۔ اے رندی آڑنگہ ءَ کرسک ءَ باز انت۔ مید انگت ءَ ہم ہپتگے چار شپ ءَ بے شام ءَ وپسیت۔ ایشی دراجیں کندگ و گریوگ، پرچے کہ آئی ءِ کٹ ءِ مستریں بہار سیٹ ءِ سگندان ءَ روت۔ منی عقل کار نہ کنت کہ بے آرامی و بے وابی مید سگیت۔ ہپت شپ و ہپت روچ زمستان ءِ چلگیں روچاں مید درہینان ءَ مردواریں زر ءَ در پہ در انت۔ کوہ گوجیں توپان و شرتگاں کمار نہ کنت، وتی اید و ہوناں یکراہ کنت، بلے لوگی کئی ہما تگرد ءِ درتگیں کڈک انت۔ چرنی اش سے سے سال ءَ بدل نہ بنت۔ لیگاریں چک کہ پہ الپ و بے ءَ محتاج انت۔ چل ءَ ترپشکے نہ گواہیت و سیٹھ آرام ءَ وتی چاکری ماڑی ءَ نشتگ، برنج و گوشت جور کنت۔ شپ ءَ جاپانی ٹپرانی تہا گوں وتی بانک ءَ تل مہ تل انت۔ چک اش صفا صفا وانگجاہ ءِ ماسٹرانی چم و پونز انت۔ نادراہی ءِ نام ءَ نہ زانت، بلے انگت ءَ ہم وہدے تیاب ءَ پہ ماہیگ ءِ بہا زورگ ءَ کئیت، گڑا جہدی ہمیش بیت کہ نیاد چہ گوستگیں روچ ءَ کم تہ کم یک و دو کلدار کمتر بہ بیت۔ ایشی ءَ چے گوشنت؟ نبشتہ کار مبارک قاضی۔ اولی چاپ زمانہ بلوچی، فروری 1982۔ کتاب سرشون، مبارک قاضی ءِ گچینیں نبشتانک، منی باریگ کجام انت؟ شوہاز و رد و بند سراج ساگر۔ شنگکار استین کیچ، چاپ ءِ سال مارچ 2019۔